Najprvo te zablagodarinama dži ko 24 Vakti so rodingje te kerav jekh kratko informativno video bašo nevo koronavirus. Mo anav i Idris Durmiš, diplomiran molekularen biolog, završingjum ko Prirodno-matematički fakultet ko Skopje, e momentalno te kerava buti sar demonstratori po tri predmeti: genetika, kletočna biologija, thaj anatomija i morfologija na rastenija. Ko akava kratko video ka obidinav man te objasninav sar iklilo nevo koronavirus, sar prenesinela pe, thaj so šaj te kera za da te zaštitina amen. O virusija razlikunena pe taro sa organizmija soj ki amari planeta, soske o virusija tane neživa čestičke so prenesinena pe ili preku vozduh, ili preku površini, ili pak preku telesni tečnosti. Generalno, virusija isi len relativno prosto gradba, soske tani isi len samo obvivka, thaj ki vnatrešnost isi len genetski materijal. Konkretno bašo nevo koronavirus isi len lipidno obvivka, thaj ki površina tari lipidno obvivka isi proteinija, so izgledinena sar bocke ko elektronski mikroskop. Tokmu akala proteinija koristinela len o sam virus, za da te khuvel, odnosno te inficirinel e humana kletka. Isto agjaar, o nevo koronavirus tano del tari jekh bari familija na virusi so vikinela pe korona. Korona na latinski značinela kruna. Kruna vikinela pe soske sa o pretstavnikija tari akaja familija ko elektronski mikroskop isi len asavke proteinija so izgledinena sar bocke, thaj ličinena ki kruna. O nevo koronavirus oficijalno isi le posebno anav SARS-CoV-2, isto agjaar šaj te arakhel pe ki literatura sar novel koronavirus ili nevo koronavirus, dodeka i bolest so predizvikujnela o nevo virus vikinela pe COVID-19, odnosno COVID 19. O nevo koronavirus potekninela tari Kina, potočno tari jekh dis so vikinela pe Wuhan. Isi prethodno naučna trudovija so objasninena deka ko liljakija ko regioni okolu Wuhan sine len virusija so 96 posto identičen genetski materijal so noviot koronavirus. Pretpostavinela pe deka o nevo koronavirus mutiringja, odnosno razvingja pe taro adala virusija. Ponodori preku ishrana o nevo virus alo dži ko manuša, zarazingja jekhe manuša ili nekolku manuša, pa ponodori ola prenesingje infekcija ko javera manuša. Sar prenesinela pe o COVID-19? Prenesinela pe preku duj načinija: direkten i indirekten. O direkten način opfatinela koga jekh manuš so i zarazimo, te koga kerela lafi, ov šaj te ispuštinel odredena kapke, ili isto koga kivinela, koga kašlinela, šaj te ispuštinel kapke, i ki vnatrešnost taro adala kapke nalazinela pe o nevo koronavirus. Dokolku amen direktno aljam ko kontakt odole kapkencar, togaš šaj amen da te zarazina amen. O indirektno način opfatinela koga isto zarazeno manuš kivinela, kašlinela, ili pak koga kerela lafi, iklona lestar kapke so nov koronavirus andre lende, perena adala kapke ki odredeno površina, te potoa amen amare vastencar astaraja ki adaja površina, em astaraja amaro muj, nak ili jakha, togaš isi ogromna šansa amen da te zarazina amen preku indirekten način. So ovela koga zarazina amen amen taro virus? Isi takanarečen period na inkubacija. Odova značinela deka amende ko organizam isi prisustvo na virus, megjutoa na javinena pe o simptomija. Znači, period na inkubacija i koga manuš i zarazimo, ama na javinena pe o simptomija. O period na inkubacija šaj te trajnel taro duj dži ko 14 dive, a o posledna istražuvanja sikavena deka najčesto ko manuša o simptomija javinena pe palo pandžto i palo eftato dive tari infekcija. O simptomija tane dosta slična e simptomencar so i predizvikana taro grip, sezonski grip ili tari nastinka, thaj opfatinena glavobolka, visoka temperatura, najčesto suva kašlica, a dokolku i bolest ovela poseriozno, togaš opfatinela problemija so dišenje, odnosno opfatinela o gorna respiratorna patišta. So trebela te kera amen, dokolku isi amen asavke simptomija, na trebela te iklova kheraldan, na trebela te dža direktno ko doktori, tuku trebela te javina amen ko broevija so i vlada istakningja len pred nekolku dive. Odova broevija tane taro Institut za javno zdravje, lencar kontaktirinaja, thaj objasninaja lenge o simptomija so isi amen. Dokolku ola mislinena deka amen sijam potencijalna inficirana taro nevo koronavirus, togaš bičhalena ekipa, so lena amendar rat, kerena o testi, dokolku o testi tano pozitivno, togaš povtorno bičhalena mobilno ekipa so lena amen, transportirinena amen ko soodvetno than so izolirimo, thaj lečinena amen simptomatski. Sar šaj te zaštitina amen taro kovid 19. Generalno trebela te na ovel amen direkten kontakt manušencar. Trebela te počituina o preventivna merke so i predložime tari vlada, te ačhova khere, thaj te iklova samo koga trebela amen nešto, i eventualno te kina habaski ili nešto slično. Dokolku isi amen kontakt nesave manušencar, na trebela te pozdravina amen vastencar, soske agjar lesno šaj te prenesinel pe o virus, tuku te izmislina nesavo pozdrav so na opfatinela kontakt. Isto agjar trebela te ova najhari 3 metre taro manuša ko rastojanie, soske dokažimo i deka koga manuš kerela lafi, kivinela ili kašlinela, adava kapke so oslobodinela len, šaj te patuinen taro jek dži ko 1,8 metar, taka da najfino i ko rastojanie od okolu 3 metri te ovel amen taro manuš dži ko manuš. Isto agjar koga manuš kivinela ili kašlinela, trebela te koristinel o lakti, za da te na širinen pe o kapke ko prostor. Baši o nevo koronavirus nane panda leko, sar so vakergjum lečinela pe simptomatski. Odova značinela save simptomija isi e paciente, agjar lečinela pe. Megjutoa, momentalno, ko but laboratorija ko sveto, istražinena pe veḱe postoečka antivirusna agensija, so prethodno koristinena pe protiv o SARS, so iklilo 2003 godina, protiv o MERS, ili pak protiv o HIV, soske akala virusija tane isto delo tari bari korona familija, thaj pretpostavinela pe deka ako lenge deluinela o ista agensija, togaš bi trebalo te deluinel ko akava da virus. Dokažimo i deka nekolku antiviralna agensija so i veḱe postoečka, uspešno inhibirinena, odnosno stopirinena e viruse, ama ko laboratoriska uslovija, thaj momentalno isi but laboratorija so istražinena asavke antiviralna agensija, dali šaj te oven uspešna ko in vivo uslovija, odnosno ko manuša, thaj ko eksperimentalna životnija. Isto agjar ka iskoristinava kaja prilika te zamolinav sa e manušen ma te verunen sa so ka čitinen ko internet, soske isi dosta dezinformacija so širinena pe. I posledno dezinformacija so čitingjum deka o leko, deka arakhlo o leko baši o nevo koronavirus, em odova i ustvari sir, dokolku kheravela pe sir. Odova nane točno, na postoinela nijek naučen trud so dokažinela le adava, iako i sir isi la dosta pozitivna buḱa baši o čovekovo zdravje, ama nane točno, odnosno nane dokažimo dži akana. Taka da, preporačinava tumenge sekoja informacija so ka šunen ko internet, te proverinen la prethodno ko soodvetna sajtija ili pak te roden ko soodvetna naučna trudija. Isto agjar jek informacija so iklili akala dive, so bi mangava isto te spodelinav tumencar, i deka dokolku isi tumen odredeno treska, odnosno visoka telesna temperatura, najšukar te koristinen samo paracetamol, soske ako koristinena ibuprofen ili ako koristinena nesave javera antiinflamatorna agensija, togaš šaj te avel do komplikacii, ako isto sien zarazime so nov koronavirus. Odoleske najfino te koristinen paracetamol i sekako te kontaktirinen tumare matična doktorija ili te javinen tumen ko broja taro so i predložime tari vlada. Ki krajka ka vakerav deka nane potreba tari panika, ka predložinav te ačhon khere sarine, te šuna o merke so ka predložinel i vlada, te počituina o merke, thaj te namalina o kontakt javere manušenca so cel za da te završinel akaja akaja pandemija. Ako isi tumen bilo nesave prašanje, šaj slobodno te pišinen ko komentarija. Em isto agjar ka predložinav tumenge postojano te oven ko tek, te čitinen soodvetna preporake, soodvetna istražuvanja, so i predložena tari Svetsko zdravstvena organizacija, sar siguren izvor, soske postojano, svako dive iklona neve em neve informacija baši o nevo koronavirus.